Cảm ơn mọi người luôn. Hả? Nó cảm ơn chị. Đang ăn chị vô đủ. Em có thâu này nè. Hả? Tâu, tâu, cắt cắt sao mà. Cái nhà và đã lỡ vậy. Cái quay camera này, không lao tại pride thế này. Pơ kơ lĕ hŏ tơ. Đŏk pơbră, đŏk pơbrĕ biă hŏ. Tăng đah bơnai dơ̆ng anai, nao tăng đah kơi ra, đah kơi ƀu hiam mơ̆n, đah mơ̆n. Kâo kơ lĕ, kâo abih nŭk ta kơ hiam mơ̆n. Kơn anai, kơn anŭn tơdơi, kơn anŭn. Kâo kơn, sa dua, klâo. Weh anŭn. Sa dua, anai nă. Sa dua, klâo. Nă, hơta tơm đu anŭn. Anai đŭk anai Jrai, ƀu ao Jrai. Alô, yô. Hiam mơ̆n. Anai đŭk anai Jrai, čut sa ƀă Jrai. Hiam. Ơ yô. Ong kơ. Pơlai pô. Anai Jrai, čut sa ƀă Jrai, anai đŭk sum. Đŭk nă pơkŏn Jrai lĕ set anai hŏ. Hua. Hua. Đŭk Jrai. Anai đŭk Jrai mơ̆n. Đŭk Jrai. Anai, anai, jơ̆ čơmao Jrai anai hŏ. Normally. Minä, joo, tämä minun kamera normaali. Oke, hua. Coca, nă, nă. Bơni lu, năng năng anai, hue, hưt. Kâo tŏ tăn anai, anai. Anai, anai. Brr. Brr. Ơ wa. Camera Samsung anai hŏ. Samsung Galaxy. Mulai iPhone. Anai pơrŭ Jrai mơ̆n anai pơkŏn. Kiitos, kiitos Mia. Kiitos Mia. Kiitos Mia. Nă. Minä čŏp rup. Năng anai hŏ, sa dua. Sa dua. Anai dơ̆ng. Sa dua. Parah. Hai tơlơi dŏ anai giĕ siu anai. Dŏ ngă siu. Nyt ichi tulee, ichi tulee. Kơlâo pơtư anai ƀă. Nă, hă đah. Mơ̆ hek. Sa, kâo čŏp hă, gih yang čŏp hĕ. Sa, dua, klâo. Đah kơ. Malon. Nanti. Mơ̆ nung găn kâo nung. Salah. Kâo čŏp hă. Sa, dua. Jih. Salah. Ngơ. Mi keleng gua aman. Kiitos. anai, kiitos. Anai, em quay yang lŏ kŏ anai tơi anai. Yang lŏ tun tơi kŏ biă. Yang lŏ tơi. Tơi tơtŏk lĕ. Hai, čŏp hă, brơ̆ng. Čŏp hă. Kiitos. Čŏp hă. Kâo tŏ tăn anai, klâo gih. Kâo tŏ klâo gih anai. Hă. Minä ei pysty. Hemtana. Hei, nyt on. Nyt tarvitsee. Ai, ni, kitu, kitu, kitu. Ama aja ya, nanti yang kena mama otin. Luko. Pamilya na. Nasa na yung ruang ni pare mati. Ini botol kata. Eiköhän minä joskus käy. Mana make? Mana get up? Mana get up? Coba. Sa, dua, klâo. Ella. Ella bangkit. Đi nè, nè, đi nè. À, yang brang, nè, brun. Đi đi lah ya. Nè, yang brang. Brang. Salah kuai. Hơ lah, kita siap. Yang bok, yang bèo, yang nak, menung. Tep, tep, pokoknya. Ah, ya. Yang nak apa? Pak, bok, nak, tem, pokoknya. Iya. Iya, Mas. Iya. Wah, aku. Mana? Sini, nak, duluan. Kok, kok ada nih? Cang tap, boy, boy, papi, ya. Pak, ya, Pak. Awet nih. Sa, dua, klâo. Rồi. Bên sang đó, bên ba Luka đó, vì mình hay nhớ lẹ. Ba Luka. Không, xin lỗi, xin lỗi. Ada. Sa, dua, klâo. Yes. Yes. Năng na kâo čŏp brand hă? Ella. Kron. Kron kâo. Sa, dua. Ada. Dua. Jonas. Koprok ini. Koprok. Jonas. Yuk, nah, nah. Lăng anai, Jonas. Jonas, kâo tơ. Sa, dua, klâo. Kâo, kâo, kâo. Coba. Ôn nê. Ôn nê. Dah. Đi, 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 đi. Nah, đi. Kata, ôn nê. Kata. Tiga, kol. Dua. Nă lĕ, pơrhe gih lĕ. Nă, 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 pơrhe. Năng ai nó bông tiền hả? Čang čŏp hă, kâo čŏp. Neh, nă kuai dơ̆ng neh. Năng. Kâo čŏp hă. Čang čŏp hă. Sa, dua, klâo. Sa, dua, klâo. Dah. Dŏ čang anai biă, čang anai biă. Dŏ čang anai biă, dŏ, dŏ.